Asnuna wilman ad wilhin ad mrḥba isuna gidna xra sin ɣmisan n wass-a s tmaziɣt. Wekden inabdaden neɣ d wis yugan xf tewri liḥsa neɣ d leḥsa n imezdaɣ d mezdiɣat tawri ikemmel ass n 20 cutanbir igan ass n ssebt, igan asnaṭ. Wekden nnan mas tawri ad liḥsa tedda ad teg lsas axmi ɣa tebnu tmazirt asujid d uḥebbel nix asujid lmuxṭaṭat d lblanat nna ɣa tercem i usegmi n mazirt. Ak tenna mas nnatayj smi ɣa yeffeɣ liḥsa neɣ d tawri liḥsa g tmazirt, axmi tedda ad tebnu siyasa tamaynut n uqwem d usegmi n mazirt. Ad nḍfer ugar g tqrir nax d isujid Mimun Ṣṣufi. Liḥsa n 2014 maci d ijj n lɣaya bac ddula ad tessen ɣir mecḥal ɣer-s d iwdan d tezdeɣ. Lhadaf ameqqran bac ddula ad tessen lqimet n ssiyasat lɛumumiya deg waṭas n yiran n tudert. Amecnaw tɣuri, ṣṣeḥḥa d tazeddiɣt, lxedmet d ḍḍuruf n tudert n iwdan. كان هناك تقدم عادي ديال نسبة الإنجاز. Nzemmer ad neḥseb merra lwacunat g imucan ɣer iwḍen trebbaɛ iḥettsben. Amek neḥseb merra rruḥal g imucan mani trasen. Amek nzemmer ad neḥseb imeḥbas di lḥebs d lɛesker di leqcali d imeḥḍaren di ddaxiliyat. Lɛamaliya lḥemdullah teɛdu di ḍḍuruf cnant. كالجنود في الثكنات أو السجناء في السجون. Liḥsa issecn mecḥal lemɣarba lebda ttemɛawanen di ca lḥajet themma tammurt-nsen. Tirebbaɛ n liḥsa ggin tizemmar timeqqranin di tneddam d lbawadi isin lemḥayen bac ad snejḥen liḥsa n 2014. Wenni ɣa issecnen ijn wudem nniḍen n Lmeɣrib ad iǧǧ lmes'ulin ssewjaden ijn ssiyasa nniḍen deg iyyar n tudert d liqtiṣad. Nsula d inɣmisan n mazirt-nnex, tɛlam lwizara n fellaḥt d tgemra g lebḥar n mazirt-nnex, tenna mas yiwḍ leḥsab n yixfawen neɣ d inugudun illan g magal laswaq n mazirt s lemsibt n lɛid akswat, yiwḍ ɣer 7,7 melyun n yixf. G tenna mas ittusujid kul ɣa ḥdajin imezdaɣ g ttugt n ssumant taxatart la seg temnaḍt n tenbaḍt n mazirt wala seg temnaḍt n yisebbaben, aḥma ad ilin tɛiyyadin g magal laswaq n mazirt ayen ɣa yin 5,4 melyun n yixf. Anmuti ɣer temnaḍt n Sxirat Tmara g misfal nix g mi iga lbiru anamur n slamt n ṣṣaḥt n iskin nix lɣelt n wučči, g iga ic lḥemla n ucariḍ izgaren aḥma ad awin bɛid i liɣnca mi tuna lḥumma lqulaɛya neɣ d tawla n izgaren. Ayda ɣa nḍfar g reportage nax d isujid Mimun Ṣṣufi. Tebda lḥemla lwaṭaniya wass tnayen tenni zi tiggen tissin i ifunas x lehlac umi qqaren lḥumma lqulaɛya. Lḥemla tebda si Sxirat ǧiht n Rbaṭ. جينا اليوم باش نديرو لهم، Nusa-d ad neg telqiḥ x lḥumma lqulaɛya. Telqiḥ ad itwag di Lmeɣrib am nikmel, nexs ad neg lwiqaya qbel si lɛilaj. على الصعيد الوطني، حيت الدولة وبالخصوص لونسا. وهذا صراحة يعني كيشجع Man-ayi ntcejjaɛ fellaḥ bac ad ixdem, xmi itwala ddula tɛawan-it, titc-as tawlhit. الأمور هذه كيتشجع، هو يكسب وكتشجعو. Lhadaf si lḥemla bac ifunasen ur ten-tleqqef ca lehlac mac ma yegga. الهدف من هذه الحملة هو Nteg telqiḥ di Lmeɣrib am nikmel i ifunasen bac a ɣer-sen tili lmanaɛa ur ten-ileqqef la d ijj lehlac amecnaw lḥumma lqulaɛya. Lḥemdullah ur ɣer-neɣ la d ijj umcan dis lehlac umi qqaren lḥumma lqulaɛya. Lḥemla n telqiḥ tebda deg umezwar si tjiht n ccerq, awarnas tebda si tjiht n lɣerb, bac ifellaḥen n Lmeɣrib am nkemlen ad stafden. Seg iɣmisen n tmazirt-nnex a nmuti ɣer iɣmisen n mizar n berra, ansfal seg Lqahira g tmazirt n Miṣr, g tṭiqs ict lmina ittugen ddaw n iǧ useflu n ad yusan ṭṭerf n iɣrem n lwizara n siyasa n berra n tmazirt n Miṣr, almas Lqahira. Ad iqsad yujad nix lmut n iǧ ugraydi d iǧ seg irgzen n laman, amci-s ttursen setta d imezdaɣ. Deg-sen rebɛa lḥalt-nsen tecqa cayyan. Ansekti-ya mas seg usma kkes lɛesker anmɣur n dat lḥal Muḥemmed Mursi, iḍfaren i jmaɛt Lixwan Lmuslimin, ikkes-it seg tenbaḍt, mseḍfaren caygan n idhejjamat ittugen axf lɛesker ixednan mas ddan ad rrin axf wukus ittugen i unmɣur n dat lḥal n Miṣr. Seg wass n lǧemɛa yezrin ittuɛlem g tmazirt n Sierra Leone axf lḥalt n ɛla ḥder sabab liɣnca n Ebola ishddin ṣṣaḥt d laman n imezdaɣ. G tsuter tenbaṭ seg imezdaɣ ur tteffɣen seg tadderwin-nsen i tektut n carḍ wessan, iḍbiben aɣ a yeddun ɣer-sen aḥma ad ɛlun imuḍin g mi yella liɣnca-yad, amcid s tuga ic lḥemla n ussisin i wattayen 6 n id lmelyun imezdaɣ n Sierra Leone aḥma ad isin timitar liɣnca-yad aḥma ad as awin bɛid. Lḥemla n ussisin d tugdart ma yenɣan yit imezdaɣ izedɣen berra n mdinin tmanya d ineɣmasen d terbiɛt ikelfen s lḥemla n ussisin s lemxaḍar liɣnca-yad. Alɣi 2630 yijja gmutin s liɣnca-yad s umata g tmazirt n Sierra Leone d Ɣinya d Liberia. Anmuti ɣer lḥalt ul ihennan g tmizar n Surya, sersin imselḥen iḍfaren i jmaɛt igan ixef-nnes tnḍim n ddawla lislamya, sersin afus axf caygan n temnaḍin ad yusan g tasga tazelmaḍt n Surya. S umata ɣef temdint n Ɛin Lɛarab, igan tamdint tis kraḍt igan taxatart g Surya. Amcin ad ssersin afus xef cigan n temnaḍin yaḍnin. Ayad i d-yuǧǧan id luluf n imezdaɣ ad ffɣen seg tadderwin-nsen, ssutren ad ddun ɣer tmazirt n Turkya. Tamdint-a d axef mi ssers tejmaɛt afus, kantin mmuten dig-s 27 n yiǧ seg imselḥen akrad, alli tebda-d ar mnid n tenḍim n ddawla lislamya, aḥma ur takem ɣer-s. S uyad la teḥtili imselḥen n ddawla lislamya sersin afus axef lḥudud illan inger n Surya d Turkya. Ad nɛayd ɣer jaj n tmazirt-nneɣ, ad nmutti ɣer temnaḍt n Imilcil i d-yusan g leqlim n Midelt. Ku yaseggas am lweqt-ad la yettug unmuggar axatar mi ttuna lmuggar n umlac neɣd lxuṭuba, lemsibt igan t nnag mi itili rrwaj neɣd la tḥerrak ssebbab g temnaḍt-ad, s umata timɣarin izznuzan tiẓerbiyin d ṣṣniɛt ufus. Ad nmutti a nsara g ssuq n tẓerbiyin d ṣṣniɛt ufus, d reportage-nneɣ tsujed Nadia Aḥsisu. Uyar n 70 n iseggasen aytteɣ umẓent teqbilin n Imilcil i leɛwayed-nsen iqburen, s lefḍel n ugdud-nsen Sidi Ḥmad Ulmɣenni ittilin ku yaseggas i lweqt-atteɣ. Agdud yaɣ n ittyussen i tlila n tmazirt d berra-ns, idd ɣar-s cigan n tmatarin. Aseggas-tteɣ nga-yas yan cciɛar axatar i ugdud n useggas-tteɣ, nga-yas tamatart-ns, ad idder wacal, xef wad idder wacal s tussna n idurar. Aseggas-tteɣ imcinna da tinnim, ḥaḍren dig-s kigan n imsafrin n Lmeɣrib, n lmemlaka n Lmeɣrib, zi kull lmanaṭiq n tmizar n lmemlaka, ḥaḍren-d awd irumin zi Urupa, ilin, imkinna tinnim, bezzaf n inaẓuren ixatar. Zyada xef tmatarin d tusniwin, iya lemsibt n ujemmuɛ n tmyawasin d tmwasin ixeddmen xef ṣṣniɛt n ufus taqburt, am tḥendirin d tecḍifin d iẓennaren. Nekka lmenṭaqa n Xnifra, Mrirt, tazgt nta. Lḥemdullah, nufa-t iɛemmer, llan medden, zzenzayen i iktab Rebbi. La kul mentuj illa dig-s ixelleḍ, illa uberrani. Nekk iwiɣ-d imiẓarn, iwiɣ-d tiẓerbay, iwiɣ-d iḥenbliwen, iwiɣ-d lmentuj-inu ixelleḍ kulci. Agdud ar itga lmulaqa n teqbilin, nna yetḥdidu j lmunasabat-a nna mi ttinin ajdud n Ulmɣenni. Nta j tmejmaɛn, tnan ar temseqṣan lehmum-nsen lmenṭaqa n lajbal, d iksaben d ifellaḥen d unnaɣ akkʷ n lmenṭaqa. Ay zzuwwar akkʷ nna iẓur tamazirt hat ad itti war ɣur-ɣ, lḥemdulillah, hat ay ittasi l-produit-nneɣ d unnaɣ bac ad yawi lbaruk n tmazirt. Aḥla bezzaf lmedden win Imilcil, win kull Lmeɣrib, kulci zeɛma merḥba, merḥba dima. La swi atay, tecc aɣrum, la, aḥla bezzaf, maci zun medden n Marikan. Tussna n tɣerma d umezruy n Imaziɣen, yukti n ir tmatarin d tirrugza n tussna tameɣrabit s lɛamt, d zund igdud n tteɣ da t ssisinen i umaḍal s lɛamt, d da tlahan ddur axatar i ussili s tmarrayt n tmazirt. Tga ttelfaza lula cigan n id rrupurtajat, tssiɣ asid xef cigan n urtan nna d-yusan neɣd lewsaɛt nna d-yusan g ma igan tinilat n tmazirt. Rrupurtaj n wass-ad ad nmutti sis-neɣ ɣer lewsaɛt n Asarag zik lḥal d Lɛalawiyin dɣi, nna d-yusan g temdint n Tarudant. A nraɛa amezruy axatar ɣer-s illan d rrupurtaj-nneɣ tsujed Zahra Lhadef. Rewsaɛt n Lɛalawiyin ɣas ira di Tarudant n Asarag, nettat d amraḥ ameqqran, aqqa-t di rwesṭ n tendint. Mamc ittiri rmraḥ daxer n tudrin, ssaḥa tmunan iwdan iwsar i uduf uzman, ktar di tjari n unebdu, ittiri reḥmu igaɛed, tmunan iwdan g umcan-a amc ssaḥa tmunan day-s ura di lmawasim i tteggen. عرفت تاريخيا بكونها فضاء لتجمع. Tettwassen deg umezruy tmunan day-s yinni tuɣa tjahden, amc tuɣa-t d ijj umcan n lquwwat n Lmurabiṭin i tmenɣan ag Lmuweḥḥidin barra n tendint, tuɣa tmunan ljunud n Sseɛdiyin wejden bac ad menɣen ag Ibiriyin i tuɣa yiwḍen ɣa swaḥer n Santa Cruz, Agadir ittwassen zzay-s rxu. Manaya ijja ad ssnen lism bac ad ɣezwen s ninni n lɣezw amenzu. Tawwat rxu semman-tt s lism tawwat n lɣezw, lquwwat i tuɣa ihejjmen tmunan g umcan-a uca ad teffɣen zi tawwat-a. Ssaḥa day-s ij n tturat n wawar, itxeṣṣa ad yiri ij n tturat waṭani, maɣar lla wa ytiri ij n tturat umaḍal, lfenn n lḥelqa ɣas amcan-nnes deg umraḥ-a ameqqran. Ad nmutti ɣer Washington, nnag mi msagaren imezdaɣ n lɛaṣima lfidiraliya n Mirikan d yict n trabbut neɣd tarbiɛt n inaẓuren n Ribab Fusion iɣenjen lɣenwuj s tutlayt n tmaziɣt igan yiwt n terselt seg tersal axef mi ttubnu tmagit tameɣrabit. Ad nḍfer ugar d rrupurtaj-nneɣ d-isujed Ɛebdelḥakim Baqi. Tarabbut-ddeɣ n Ribab Fusion, tameɣrabit tamaziɣt, ittyasin id sin yilan afad ad tamu g twada taẓawant i Washington Center Stage. Nettat d trabbut n Hoba Hoba Spirit, d trabbut n Hind Benali n ccṭiḥ amaynu, ad urrint i tsegwin n temnaḍin n Mirikan. Ttaqafa-nneɣ tameɣribit, yeɛni, illa gis lɛadad n lmasayel, illa gis lɛadad n, yeɛni, lmasayel, yeɛni, leḥwayej lli fulkinin bac a tent ssen midden-ad ɣid ɣ Amrika, yeɛni, men ttaqafa-nneɣ, yeɛni, a nini ttaqafa, a nttini Aḥwac, a nini ttaqafa, a nttini les rythmes, a nttini les gammes, a nttini les instruments, a nttini rribab, a nttini luṭar, a nttini tagenza, a nttini, yeɛni, lgembri, a nttini tagnawit. Nucka-d ɣid bac a nɛerref s ttaqafa tamaziɣt, ttaqafa legnawiya, tagnawit, ɣ les instruments traditionnels د المغرب, zund rribab, zund lgembri, zund nnaqus, tam-tam, كاين les instruments اللي ما تيعرفوهمش الناس هنايا. Ayduwd-ddeɣ dda d-ittawin cigan n trabbutin n umaḍal, ira ad issemmuy aẓawan amaziɣ yaṭṭfuten. Imcinna ittuyassen mas aẓawan amaziɣ ixater iqbur i umezruy. وزارة الخارجية الأمريكية lli kraygat aseggas ar tskar yan l'appel à projets, yan lbarnamaj ar gis tcaraken lfennanin n mennaw dduwal. Lɛam-ad xtaren tamazirt n Lmeɣrib, d Pakistan, d Lbitnam. Ɣran gis i yan lɛadad inaẓuren, gisen lmejmuɛa n Ribab Fusion. Da sen nessutur i trabbut n Ribab Fusion tamaziɣt d trabbutin-ddeɣ yaḍen ad amẓent adɣar ad ssissent s uẓawan i umaḍal, acku Lmeɣrib tamazirt n unurẓem xef umaynu d uqbur. S uyad, ay aytma d yisetma, nkemmel ineɣmisen n wass-a s tmaziɣt, nujja-ken g lman.